Tha an saoghal a tha seo nas fhasa dha na balaich na dhan chloinn-nighean. Fhir na cathrach, a bhritheamhan 's a dhaoin'-uaisle, chan eil a' bheachd seo ciallach idir. 'S ann a tha sinn a' bruidhinn air balaich agus clann-nighean an seo, chan ann air fireannaich agus boireannaich idir. 'S dòcha gu bheil e nas fhasa dha fireannaich na boireannaich anns an t-saoghal na h-obrach, ach 's e rud diofraichte a tha sin bho chuspair an deasbaid a-nochd. Bhruidhinn Heather air cuid dha na dòighean anns nach eil e furasta do bhalaich 's iad a' fàs suas san t-saoghal an-diugh. 'S tha mise airson a leudachadh air na puingean a rinn i. Tha e gu math soilleir gu bheil sgoil fada nas fhasa do chlann-nighean na tha e do bhalaich, dìreach seach gu bheil an siostam sgoile a' freagairt air pearsantachd nigheanan às a' chumanta. Tha pailteas dearbhadh ann airson seo. Ged a tha an riaghaltas air feuchainn ri deuchainnean atharrachadh airson 's gum bi cùisean nas cothromaiche, fhathast, gach bliadhna tha nigheanan a' dèanamh nas fheàrr. Tha a h-uile tomhas a th' ann a' sealltainn seo, aig an ìre choitcheann, àrd-ìrean is àrd-ìrean adhartach. Mar eisimpleir, tha 34% nighean anns a' cheathramh bliadhna a' dol air adhart a dh'fhaighinn trì no barrachd cuspairean aig àrd-ìre, ach tha an àireamh de bhalaich a tha a' dèanamh an aon rud aig dìreach 27%. Tha rannsachadh cuideachd a' sealltainn gu bheil nigheanan a' dèanamh tòrr nas fheàrr na balaich ann an agallamhan airson oilthigh no obair, dìreach an dèidh dhaibh an sgoil fhàgail. 'S tha adhbhar sìmplidh ann airson seo. Tha clann-nighean a' tighinn gu ìre inbheach tòrr nas tràithe na tha balaich. Aig aois can 18, tha a' chuid as motha dha na nigheanan air fàs suas. Tha iad misneachail, cinnteach asta fhèin, agus tha sgilean sòisealta aca fada nas fheàrr na balaich aig an aon aois. 'S mar sin tha e fada nas fhasa do chlann-nighean na balaich anns an sgoil agus ann an agallamhan. Nach eil am farpais seo fhèin na deagh dhearbhadh dhen a sheo? Ma bha cùisean cho furasta do bhalaich, carson nach eil ceithir dhaibh a' suidhe an seo nar n-àite a-nochd? Tha e gu math doirbh do bhalaich a bhith ag innse do dhaoine eile mar a tha iad a' faireachdainn. Chan eil a' chuid as motha dhaibh idir cofhurtail le bhith fosgladh suas, seach gu bheil tòrr bruthadh orra gun d' fheum iad a bhith fearail agus a bhith a' dèiligeadh le trioblaidean leotha fhèin. 'S beag an iongnadh ma-thà gu bheil àireamhan de dhaoine òga a bhios a' cur às dhaibh fhèin gu math nas àirde ann am balaich na tha ann an clann-nighean. Ceithir bhalaich airson gach nighean. Bidh balaich anns an fharsaingeachd a' cumail am faireachdainn a-staigh, seach nach eil iad airson coimhead faoin. Tha balaich gu tric a' dèanamh cùisean nas duilghe dhaibh fhèin a thaobh nigheanan cuideachd. Ged a tha sinn a' fuireach ann an saoghal aig a bheil beachdan nuadh mu dheidhinn co-ionannachd eadar balaich is nigheanan, tha tòrr bhalaich fhathast a' cur bruthadh orra fhèin a bhith coltach ris na dealbhan a gheibh sinn bho sgeulachdan. Tha beachd nan cinn gun d' fheum iad a bhith mar prionnsa gaisgeach 's iad a' coimhead às ar dèidh. Tha iad airson pàigheadh airson a h-uile càil agus ged a tha seo snog uaireannan, tha e a' toirt ormsa co-dhiù a bhith a' faireachdainn ciontach. Ach dè 's urrainn dha nighean a dhèanamh nuair a tha balach cho cinnteach dha na dleastanasan a tha e a' smaointinn a th' aige? San t-saoghal a tha seo, tha tòrr teaghlaichean ann aig nach eil ach aon phàrant. Agus gu tric 's e am màthair a th' anns a' phàrant seo. 'S mar sin, tha e uabhasach duilich dha na balaich a tha a' fàs suas gun athair san dachaigh. Gun duine nas sine na iad fhèin a tha eòlach air na trioblaidean a bhios iad a' dol troimhe, a bhios ann airson an comhairleachadh. Faodaidh am màthair a bhith cho tuigseach 's as urrainn dhi, ach às dèidh dhan a h-uile càil a th' air a bhith air a ràdh a-nochd, 's cinnteach gu bheil e follaiseach gu bheil balaich is clann-nighean gu math eadar-dhealaichte. Chan eil sinn idir ag argamaid gu bheil an saoghal a tha seo nas fhasa airson clann-nighean, dìreach nach eil e nas fhasa airson balaich. Tha diofar trioblaidean aig balaich agus clann-nighean 's iad a' fàs suas, 's mar sin, chan eil e comasach do dhuine sam bith tomhas ceart a dhèanamh eadar an dithis. Tapadh leibh.